छोड़ावे। आज ये लोग, हाँ, लड़का के मुड़ी घुमाई के इधर चलियो। किशन और उनकी बेटियों के, हे भगवान, बड़ा महाभारत। दोस्तों, भाई बहनों, जाय कहो उसके दादा। हो गई, वक्ती करिए, हम एक कड़ी और ऊपर। का है दादा, तो ही माने। ई तो फिल्म स्टार लौंडा है यार। बेटा, हम पहिले फिल्म ताकत रही इंडिया के, पर हमार देस में बहुत मोई मोई कलाकार है, तो ही मारे छोड़ देली बॉलीवुड ताके के। जय का हो सभी दादा के आगे। जय का हो, जय का हो। तब अब face to face के टाइम आ गया है। यंगस्टर भाई, जाय कहो, जाय कहो। ओके, या। इस तरह हाँ, दादा लोग, या, हो गई, दादा लोग आए। हाँ। ओके। दादा, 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 दादा। ओके, दादा, okay, come on, आजा, दादा। किसी ना, किसी ना, किसी ना, अगर ले मेरे बेटवा। ओके। जय कहो सभी नाना के आगे। जय कहो सभी नाना। बोले नाना के आगे, बोले, बोले, बोले नाना के आगे। तोरे सोना पारा लबा देखा ना, वहाँ तो वाई के छोड़।